Sekarang kita mo beking konten, konten yang di mana mo beking ngoni samua itu baper, wah, baper. Yang pastinya ini kita da ambe video-video yang beking orang baper. Sebelum torang, oh, yang bagi ngoni samua yang laki-laki yang ja sambunyi-sambunyi ngoni pe rasa baper itu, pasti mo takaluar serta ngoni bauni ini video. Karna ini video kita da beking karna itu no rupa tadi tu, bahwa dia mo menghibur dang ngoni samua. Sapa tau katu bukan cuma laki-laki dang, ada parampuang yang pasti sama no deng kita pe ekspektasi itu. Sebelum lanjut, intro dulu. Kabar ngoni samua, yang pasti ada bae-bae to, nda saki atau kurang sehat dang. Jadi kalu ada bagi yang katu kurang sehat, kita doakan supaya cepat sembuh, cepat beraktivitas. Karna pulo so mo Natal, so mo Natal, mo bertamu bagimana pa sudara-sudara kong apa, saki. Iyo to, pa sehat bacapat jo bagi yang kana COVID, semangat supaya capat sembuh. Oke, maso pa depe inti video. Seperti yang kita bilang tadi, kita ada buka Instagram dang to. Ta lia-lia, oh, kiapa, apa, ini video rupa ta pikir dang, ah, beking konten jo kita tentang ini video. Karna kita yakin apa, setiap kita beking baru, kan ada apa baru pa kita pe channel deng for mo menghibur ngoni samua dang. Bukan cuma TikTok, karna TikTok kita rasa skip, istirahat dulu, nanti tahun datang mungkin. Oke, nanti kalu kita so free, ini masih sibuk dang. Jadi kita menyesuaikan deng kita pe apa. Jadi untuk masalah lanjut tu tadi kita da tatindis to, itu mo beking konten. Nah, kita iko pe, ah, beking konten, edit jo. Kita langsung beking no ini konten yang di mana mo beking torang samua le terhibur. Kita beking konten ini untuk terhibur, bukan mo beking orang, apa ya, mo bilang, tersinggung. Oke, maso jo pa depe video pertama. Coba ngoni dengar ini ade pe suara, pasti lebe gaga dari kita. Tapi suara nda tau gaga, palsu, mungkin, mar ini ade lebe gaga. Coba ngoni dengar. Seberkat cahaya terang menyinari hidupku. Kita da dengar ini lagu, jadi iko panas dang kita pe dada. Karna apa? Depe lagu le slow kong maso dang deng depe itu di dada dang pung. Sesejuk embun-embun di pagi hari. Oh, oh. Beking nang samua tu bucin-bucin itu takaluar. Mungkin sih samua orang-orang menutupi dorang pe kebucinan itu, tapi tetap ada. Kalu ngoni bauni ini video, cowok atau cewek mo barasa ini kasiang. Duh, sedangkan kita cuma biasa nda ada pasangan, kita barasa da bauni ini video. Bagimana ngoni? Komen di bawah apa yang ngoni rasa da bauni ini video. Gimana le, ko Aa manis le, buat jatuh cinta terngiang-ngiang, Oh, serta kita dengar ini lagu rupa kita kanal. Oh, ini lagu tu yang da viral tu. Ini, jadi dengar jo. Oke, lanjut. Aku jadi gimana, gimana gitu ya, Aa. Aku masih kecil, suka sama Aa, Aa, Aa. Aa lebih dewasa. Jadi ini cewek gaga dang, mar dia mungkin ingin, apa ya, dia biking lagu berkreasi sandiri dang. Kalu laeng, tanta-tanta, om-om, ini abang, baru skarang kita dengar dia edit bagitu, abang. Paling viral kan antara itu, paling viral ini om-om, tapi dia biking sandiri, mar bagus no katu berkreasi dang cari apa, topik sandiri supaya menarik banyak dang peminat for mo ba-like itu depe Instagram pe itu dang. Oke. Sebelum kita mo lanjut, kita bilang nang, kalo ngoni mo apa, tentukan topik supaya apa yang ngoni beking itu boleh mo jadi orang terhibur, no katu. Bukan cuma katu kita beking, sebenarnya kita beking konten, iyo to, kita beking supaya semua orang terhibur. Oke, kita so banya mulu lai, lanjut. Tapi sebelumnya boleh kenalan dulu gak, Kak? Boleh. Boleh. Namanya siapa? Yuan. Yuan? Yuan. Yuan. Kalau aku sih, namaku Ayah, Kak. Hah? Ayah. Ayah? Iya, Bunda. Video ketiga ini kita ndak bisa mo bakomen, sorry. Karena kiapa? Ini memang depe gombalan-gombalan memang so gombalan-gombalan dewa. Betul, kita ndak bisa mo bakomen apa-apa lagi karena ini memang so dewa dang so level-level yang bagi masih di bawah, doh, kacil ngoni. Jadi ini memang so di atas, bayangkan. Ngoni dengar bae-bae. Kalau memang cewek selalu benar, kenapa cewek suka milih cowok yang salah? Ngoni ini depe seterus, bagi ngoni perempuan, dengar bae-bae ini. Apa yang ini perempuan mo bilang nang supaya lebih jelas. Kalo ngoni yang ja mengaku selalu laki-laki itu salah. Mau dijawab atau saja? Mau dijawab. Jawab boleh. Karena tuh cewek lupa. Lupa. Kalau nggak ada kebenaran atas kesalahan. Dengar, dia bilang apa? Mungkin itu cewek sto lupa. Kebenaran di atas kesalahan. Jadi ada kebenaran, ada kesalahan. Begitu tu orang. Ada yang benar, orang lain menganggap itu semua salah yang mo bilang. Oke. Bagi ngoni jo ini, perempuan yang selalu babilang-bilang itu, kita mohon. Buat apa ngoni suka pa laki-laki, kong ngoni bilang laki-laki itu salah? Mungkin ndak semua perempuan sih, mar tapi paling top to itu. Oke, lanjut. Dasar lo, laki-laki buaya lo. Ngoni dengar ini tanta mo bilang, mo kala tu om tindis. Ngoni dengar bae-bae. Eh, memangnya buaya itu nggak ada yang betina? Justru laki-laki itu koki yang handal. Hanya dengan satu buah sosis, dua buah telur, sedikit mayones, bisa membuat wanita kenyang selama 9 bulan. Ngoni so dengar tu om da bilang, memang kata-kata dewa. Dia bilang apa? Cuma dengan sosis, perempuan makang 9 bulan mengandung. Aduh, memang dewa skali depe jawaban. Butul, butul. Deng tu om bilang apa? Dorang bilang laki-laki itu buaya, semua laki-laki itu buaya. Padahal dong pikir bagini, sedangkan buaya ada perempuan. Toh, buaya ada perempuan. Kan ndak cuma semua laki-laki, toh. Oke, lanjut. Ini terakhir tentang anak-anak sekolah yang kalu su terpengaruh ini TikTok kalu mo maso sekolah. Coba ngoni dengar ini depe TikTok. Sekolah akan dibuka awal tahun 2021. Gak kebayang kalau di sekolah tiba-tiba pas kenaikan bendera malah teriak. Tarik ses. Semongko. Ketika guru razia aksesoris malah bilang. Iri, bilang bos. Hahai. Guru marah karena gak ngerjain tugas. Ampun Bang Jago. Istirahat lagi panas, beli minuman dingin, tiba-tiba bilang. Mantap. Guru absen ngejawab. Ini kalu betul dia beking, paling cuma kecil depe masalah, suruh pulang, dapa SP, paling besar dapa SP, karena dapa se kaluar dari sekolah. Bagaimana itu kalu dia beking butul dan karena su terpengaruh deng TikTok? Bukan challenge ini, mar beking song for diri sandiri, mo bunuh diri sandiri. Oke, sampe sini jo kita pe channel. Jangan lupa ngoni like, subscribe ta pe channel, aktifkan lonceng di bawah. Kalo ada apa konten-konten lain, komen pa kita e. Oke.